Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ami tilotiyamo, ilahe'ai tiliyango, lohilawo molango, wolo akali mobango, pilanggalo ilalamo, biluhuto ilamango, to adati tima-timamango, molayowa ma modiyambango. Muli dulu pamunga, bubato tilegeluma, lohutu u balaguna, masingi hulu-hulunga, banta u bilunga bunga, tapahuwango lulunga, tenilo wahu detuma, tilohutuwa hudunga, olongiya olimbunga, oli idu poheluma, lo ta tikamodunga, wahu timenga katiya, sulawa lo rahasiya, lo uwito lo utiya, lo utiya lo uwito, ode duli moluwito. Hulalata lo hunggiya, molunggumo to ladiya, adati lo hunggiya, dila hikati-katiya, adati lo madala, dilaha wawu tilala, adati lo data, hitimenga hidapata. Ma'apu boli ma'apu, ma'apu to mongotilo, ma'apu to mongotato, ma'apu to mongotiyamo. Ti bulentiti ma mohile modiyambango, to pango ma sambe bango, tu'adiyo wala-walamo, olale panta-pantango, boti utoliya dipo lopodungga lo timamango, amiyatiya utoliya wanu dila timamangolo, halale to walungolo wawu ma mohalingolo. Tupalolo mayi, tupalayi to dutula, taluhu wawu buluwa, malo liyatuwa, lotutayi lopopalo, dilohe lintalo, ode timo ipitalo, ode pini bubualo, ode hulawa potalo. Lengge ahi motiale, taluhu imbu-imbungale, wali li banta lolale, talo de otimbuwale, lipu duluwo lumale, lumonggiya lumontale, lumontale lumonggiya, ta lipu duluwo tiya, mala mayi utoliya to yiladiya, donggolo ma'apuwolo, ti bulentiti to'u dipo lai'olo botulolo, to yingiyo piyotolo, wanu bolo piyotolo, diya bolo wolo ta molombulo, wanu bolo wolo ta molombulo, bo delo bongo punggulo, bolo otitihulo, dila tumu-tumulo, adi utoliya. Bayi papamu, dahayi olipatamu, olowala binta'amu, olowihi polotumbulamu, to'u ma potihulo'amu, to talu li tawu de'u limamu, dila lipatamu u mosalamu, salamu uda-uda'a, dungohe lo ta dudula'a, salamu po'opatata, dungohe lo ta dadata, bulentiti tuluto, to batanga pilohumbuto, to adati lo toyinuto, montali uti mosalamupo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Lamiyadu pilomulo, lohudu lo tutumulo, salamu popomulolo, adati botulolo, delo didulu utoliya ma'o pontolo. Salamu wawu salamu, longgubiyo idigamu, salamu to owoli, mopopasi lo popoli, salamu lamiyatotiya, ode mongopulu muliya, ta ma lohehadiriya to sa'ati botiya. Bo donggolo to pango, salamu u pilomayango to mongotilo lo mongotiyamo, bo donggolo to walungo, salamu u polomungo to mongotilo helu-helumo, adati ma mayi pilopotile, tuwoto banta ma mayi modile, adati ma pole-pole bohu, tuwoto banta ma mayi moyohu, adati ma pole bohuwolo, to'u ma popobotulolo, to lipu de wintuwolo, wanu tuwangiwolo wawu ma tanggu-tanggulolo. Payi lo Limutu Hulontalo, ma mayi tupa-tupalo, wanu bolo ma ijiniyalo, lumai'o motihantalo, adati lo hunggiya, ma iledungga mayi, ma tilumapalayi, ati dede lotileyapo utoliya buwayi, adati loliyolo, ma mayi tebo-tebolo, wanu didu bulo opontolo, ma mayi popolai'olo, wanu dipo popolai'olo, to yingo donggo piyotolo, wanu bolo piyotolo, diya bolo tumbulolo, wanu bolo tumbulolo, bo delo bongo hungolo, ati amiyatiya utoliya ma mayi wolo-wolo. Lai'ai, lai'o to pango, lumai'o dilumango, payango motipayango, adati dilumango, dahayi bolo moango, lili'o, lili'o liyo dulo, lumai'o malo tunggulo, tunggulo mala malo dudulo. Ma lumayayi, tilinela tata, hu'ulimo hilolapa, detiya mayi lo mata, ma mayi lohutu masa, to talu mongoda'a basarata. Adati loliyolo, pa'u dipo dutuwolo, donggolo ma'apuwolo, ma'apu boli ma'apu, ma'apu to mongo'eya, bolo oyinggiliyo u bulemeya, ma'apu mongotiyamo, bolo mo'otiu mo'otiyango, ma'apu to mongotilo, bolo mo'otiu mo'otanggilo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Tabi-tabi, ma ma'apu duolata poda. Ode mongudula ilo pujiya. Polipade to lipu botiya. Ode lipu buto tahi utabuli ta lohulo'o. Ode keluarga hilo-hilo mata man satu botiya. Ade elango, kata utabuli. To sa'ati botiya waca tando momogu dekili. Tapi lo mokili. Yo todo me dia tapi lo wakiliya. Lo golo poli malo pai. Lo buwale mo lo talo. De ilolu, pelu buwalemo Limutu Hulontalo, tawalu mutilu para bele pahantalo to patelu alo, tumba barato to ma'lumuwalo, wawu lata tanggu-tanggulalo, dia alma tanggu dalalo, udua mane ta, tadi-tadi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Tabi ma ma'apu du'ola talu-talu ode mongo'udula'a ilopujiya, ta ma lolahi-lahidiya to bilo'a botiya, u lipu buto'o ta ma helingo mota to hulo'o. Tima-timamanga de mongotiilo lo mongotiyamo, keluarga helu-helumo ta ma hadir to sa'ati botiya, popo'uda'a ma'apu lamiyatotiya du'ola talu-talu, Bate olongiya lo adati lo Kecamatan Mananggu, tabi ma ma'apu du'ola talu-talu de mongo'udula'a utoliya. Syukur alhamdulillah, to hiyangatiya amiyatiya motitalu ma'o ijini, u ma motombilu, u mokauli molo'iya. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa bihi nasta'in ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'du. Syukuru wawu dewo popolayi'onto ma'o ode hadrat wa kudrati-Liyo Eya. Tiyo Eya tawu alamu tuwa-tuwawu ma yimato mayi tonola polo'utiya lo tuwango duniya botiya. Agama tudu lumata lo kudrat wa iradati-Liyo Eya. De ito ma mayi lotaluwa to bilo'a molamahe molimomota to sa'ati botiya. Salawati wawu salamu du'ola ode Nabinto Nabiyullahi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tanggalepata ma'o de keluargaliyo lo tonola sahabatiliyo. Wawu du'anto ito helu-heluma to bilo'a molamahe molimomota to sa'ati botiya. Popowali limela Allahuta'ala ta layi-layita tima-timamanga to sare'ati lo nabiliyo. Tomomoliyo ma'o leto, ma utiye-tiye lo adati dingo, u malo dembi-dembingo to batanga lililingo lo rukunu mohelulimo. Dingo wawu adati, u yilowali akasi to batanga pasi-pasi to jama'ati, u malo pidu-piduduto to rukunu 13 to batanga bolu-bolu. Ma utiye-tiye lo adati to mulo, u mulo malo heli-helidulo to mongotiyombu to mulo. Adati lo longgota, dilalo ta helabo-labota, bo ngopilopota to'u dulo tonggota. Adati lo lahuwa to huliya to ta'uwa, dipo ta lobobohuwa, ma hidudu'a hipakuwa lo mongotiyombu to puluwa to'u dulo lingguwa. Adati lo hunggiya to ta'uwa to huliya, dipo ta logagantiya, ma hidudu'a lo tadiya lo mongotiyombu to muliya masalo ma botiya. Adati ma dili-dilito, ta odelo ito bolo mopopo'ayito. Adati ma hunti-huntingo, ta odelo ito bolo mopopodembingo. Didu boli, didu boli, dilalo boli-boliya pohutuwalo odiya, wanu boli-boliya ohula'a lo tadiya. Dilalo boli-boliya pohutuwalo odiye, wanu boli-boliyolo tuwangiyo mawalo, u lipu ta uda'a mobunggalo. Kati wawu maharu adati u pilomalu, maharu wawu kati u pilomalu adati. Wu'udu bilinggilo bilantalo, adati lo ito buwalemo Limutu Hulontalo. Dilutu hanta-hantalo to u lipu ilualo, donggolo pe'ilalo wanu ma odi-odiyalo. Wanu ma odi-odiyalo, dipo bolo otualo, donggolo kauliyalo, wawu donggolo ju'u owatalo. Adati lo ito buwalemo Hulontalo Limutu, hilantalo dutu-dutu, u yilowali butu to Hulontalo Limutu, dahanto bolo moputu. Wanu bolo moputu, nyawa mopoputu-putu, de molamato lo butu ayibu lo hutu, janji jude to buku. Uju. De ilolu mongodalo ta mohuhuwaliya, teto teya, teya teto. Bo donggo to tunuhu olango wawu olango, bo donggo olo'iya wawu lo'iya dudunggaya wawu humawa. Bo donggo hebuwa-buwa ma'o, bo donggo hewale-waleya ma'o. Amayi to tunuhu olango wawu engonti u duluwo ma lowali tuwawu, u duluwale ma lowali ngowale. Ma letutuwa mayi, ma lehelu mayi, ma lehadiri mayi. U lipu wawu buto'o wolo keluarga helu-helumo ta ma hadir to sa'ati botiya. Wawu ta odelo ito lo mongotatonto lo mongotiyamanto, wolo mongodalo ta mohuhuwaliya, teto teya, teya teto, dila ta pilusakaliyo lo mongotiyombunto, bo ta pilusakaliyo ude wawu adati wawu wahu adati. De ude wawu adati wawu wahu adati, ma utiye-tiye lo ma pilinggaliyo hebula-bulawahe, u hebangga-banggahe, u hebula-bulalinga, u hepai-painga, u helangga-langgata wawu u he'a'ata. De ude wawu adati wawu wahu adati, wolo tahiliyo lo ta odelo ito, wu'udu wu'udiyo wu'udu lo'opiyo, wonu pongilawoliyo pongilabotiyo, odelo ta boridiyo, taratibu buto'iyo, adati pulitiyo piduduto julamahiyo. Wawu ta odelo ito lo mongotatonto lo mongotiyamanto, wolo mongodalo ta mohuhuwaliya, teto teya, teya teto, dila ta pilusakaliyo lo mongotiyombunto, bo ta pilusakaliyo ude wawu adati wawu wahu adati, buto'o Allahuta'ala. De ude wawu adati wawu wahu adati, wawu buto'o Allahuta'ala, dila bo hilumayaliyo wawu dila bo dilaliyaliyo wawu dila bo ilibaratiyaliyo. Pilohutuwaliyo batangaliyo, pilohutuwaliyo tangguliyo, pilohutuwaliyo akasiliyo, pilohutuwaliyo lintongaliyo. Ma hedilita, ta odelo ito bolo hempopoaita, ma hehuntinga, ta odelo ito bolo hempopodembinga, ma hetanggu-tanggula mola hama lomayi. Tonggu, kati, maharu, tutu lo polidulu, buluwa lo umonu, bungga toluwalo, heilo angoluwa, dudelo, tilolo, wulo lo oato, wuadu taato, pate lo tohe. Ma utiye-tiye tilanggulayi u yilintingo adati, mopulu wawu tolu akasi, to batanga pasi-pasi to olanto jama'ati. De uda'a wawu adati wawu wahu adati, wawu buto'o Allahu Ta'ala, dila dutu-dutu wawu dila ntantayango, bo ma yilaba tutu ju o uda'aliyo, dila pota-pota wawu dila wuntu-wuntu, bo ma yilaba tutu ju o buhetiyo. O uda'aliyo, o buhetiyo de ilalowa to bayahiyo. Wu'udu bilinggilo binantalo, adati lo ito Buwalemo, Limutu, Hulontalo, dilutu hanta-hantalo, to ulipu iloalo, wonu dipo motualo, donggolo kauliyalo, wawu donggolo juwatalo. Matiya mao tonggu, u lowali tuwotiyo, batanganto debo tilaratibuliyo. Matiya mao pardu wali saleyali, tuwoto batanga pilo'owali wolo hilawo banari. Matiya mao kati, tuwoto u totolu lowali pakati, to batanga pasi-pasi to olanto jama'ati. Matiya mao maharu, tuwoto batanga u diya-diyalu. Matiya mao u ilintingo adati, mopulu wawu tolu akasi, tunuhiyo minyawangi, o sujada, o cipu, o Qur'ani, bolo ma'apu tuwani mo'a'ami, pogasara'a to sa'ati botiya, jatong tunuhi lo berliyani, to selama to olamiyatotiya, diyalu to Koko Osiyangi, bo monto le Mas Joko, uwito jamu totoko. Matiya mao luhuto, bohulo u yilaupo, u lowali buhuto, loiya yilombuto, hilawo lomiduduto, to adati ta tatapu, uwito boyito tapu. Matiya mao tembe, to adati tulupidipidu, tuwoto u pilotulidu, uwito boyito lintidu. Matiya mao gambele, tuwoto ta mayi lolele, motituwali ngobele, to adati lo Nuhu, uwito boyito duhu. Matiya mao taba'a, to adati dilapato, tuwoto u mohutato, helumo-helumo lotonapato, uwito boyito hapato. Matiya mao tilo, to adati hilantalo, u mayi ila-ilalo, u lowali dalalo, uwito boyito tulalo. Matiya mao limu bongo, ito ta tolo-tolomo, amiyatiya ta lamolamongo, dila ta tilomiyongo ode u modiolomo. Matiya mao patodu, dila bolo olo hilodu, wonu tala to pontodu, uwito potinggo'odu. Matiya mao nanati, u yilowali sarati, dila bolo osaki, to tuwango isibati, yilumbuta ju lo adati. Matiya mao alawahu, tuwoto mongodulahu, dila ta ilolingga-linggahu, wolo ta lomiyahu, lonika lama-lamahu. Matiya mao melito, tuwoto u dililito, u pilo'otonggolito, loiya leayito. Matiya mao humopoto, u pilohutu tuwoto, u pilo'olumboyoto, loiya yilopoto. Matiya mao langgeliyo, u lowali tuwotiyo, dulungeliyo ajari lo mongoda'aliyo, to bohulo-bohuliyo, tunggulo mayi ahiriliyo. Langge, langge lo'oto, wonu dipo molutu, ma mowali popoduduwopo, u hiyamade tukang poto. Pulitiyo tumula, hedutuhe to hula, tuwoto pilotumula, u lowali dudula, loiya lotunggula, ode sunnat Rasulullah. To hiyanga botiya, amiyatiya sama-sama utoliya, ma mayi hadiriya, donggo mile dalala wawu ijini, matalo adati bate ma posakusiyolo, ama potolimolo, ja bo mopo'olinggahu, ma sambe patu lo dulahu. Tabiya unta mongotilo, to saat botiya, sama-sama to limo mahari ulipu lo Mananggu amala me monto Pontolo tunggulo amala Mananggu, molot sipat, molot tupato, ulipu lo Hulontalo maharuliyo de ta limo puluh libu. Jadi 250 juta, Pak Imam. Pardu wali limo puluh libu. To saat botiya ma u pilopotolimo amanatiya li utoliya, ito te pepotali ma pige halati. Wanu timamaliyo li Pak Wawan ihilasi bolo potaliya lo pandau sapi. Tapi ma maapu doa la taru-taru de mongodula'a duluwo, to hiyanga tiya amiyatiya bate sama-sama utoliya nombolok malu. Dila lolo ngolo ta mohuwaliya, teto teya tiya teto ma mehele ma karaja, oital karaja pakuwa pahadir lowali, loli mamota mowali, timbu lebe bilai, lebe bilai dua ma bibiyati nomola, loli mamota mabiyati, aga-aga di harga do mola barjanji, harga luhuto banika, loli mamota mohutuba nika, aga-aga ji ro mola pipi pide lo mahare lo barjanji. To saat botiya amiyatiya sama-sama utoliya, pohuli lo adati de lo wato pen pada tuwa de batu. Mongoditi olongiya, utiya mayi heiya, mayi lapato iloiya, to talu lo mongoda'a hihadiriya. Mongoditi tawu data, utiya mayi huwata, mayi lapato iluwata, to talu lo mongoda'a basarata. Adati lo lahuwa, to huliya to tauwa, tayade aturuwa, mulo-mulo ode tauwa, dila bolo huntu-huntuwa, tayade ati mongobuwa. Tayade olo-olowala, mulo-mulo ode lipodu oli kapala, dahayi olipata ati ta yilongola lobisala. Tayade adiliya, tayade adiliya, dahayi olipata heposotingiya, wonu heduduhiya ito lamiyatiya utoliya. Toduwolo. Kiyati tawu da'a langge monto Limboto. Tilipo popoto.